Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Мар сярысь туннэ тододы вакчияк. Элькунысь 15 процентэз гурт возёсъёс банкрот луыны быгатозы. Быронлэсь утиськон вылысь соослы ӝегатскытэк выльдӥськонъёс пыр потыны кулэ. Шаерамы «Ӟечсэ сёт мукетызлы» нимо акция кутскиз. Ляб тазалыкен пиналъёс понна аудиокнигаосын но шудонъёсын фонд кылдытэмын луоз. Ижкарысь Мунё театр артист луыны мылкыд карисьёсты Санкт-Петербурге дышетскыны ыстоз. Отысь ӧнерчиос тодматскизы ни егитъёсын. Элькунысь 15 процентэз гурт возёсъёс банкрот луыны быгатозы. Быронлэсь утиськон вылысь соослы ӝегатскытэк выльдӥськонъёс пыр потоно, воштӥськонъёс ортчытыны кулэ. Та сярысь журналистъёслы вераз гурт возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Ольга Абрамова. Шаерамы пичи гурт возёсъёсты ог-огенызы огазеяны яке бадӟымъёсыз борды итыны малпало. Ольга Абрамовалэн кылъёсызъя, гурт предприятиос ужаны быгатонлыкъёссыя туж пӧртэмесь. Туннэ котькудзэ эскерон мынэ, банкрот луонлэсь утён амалъёс утчало. Та уж муниципал кылдытэтъёслэн тӧроосынызы валче радъямын. Та дыре 48-эз хозяйствоос тужгес но зол сюлмаськон кылдыто. Нош гурт возёс — со бизнес сяна мерлыко улонлэн инъетэз. Отын мукет предприятие ӧвӧл бере, калыклэн вань осконэз колхозлы, огкылын вераса, гуртлэн азинсконэз юн хозяйство бордын. Те слабые хозяйства, о которых я говорю, как правило, оказываются градообразующими в поселениях. То есть есть ферма, на этом предприятии работает 50 человек, а это деревня с численностью 250 человек. Закрытие такой фермы говорит о том, что этой деревни скоро, в общем-то, может и не быть. Мы не хотим таких результатов. Валамон, фермер хозяйствоосты воштӥськонъёс уз йӧтылэ. Можга ёросысь гуртоослы туэ 76 сюрс гектарлэсь ятыр мосты гыроно-кизёно. Туннэ нуналлы ёросысь 90 процентэз техника бусыосы потыны дась, азьланьтӥське эстӥськон, кидыс басьтон. Тулыс пӧсь вакытлы дасясько фермер огазеяськонъёс но. Удобрениос октӥськом, солярка басьтӥм ини. Кидысъёс. Удобрение. Кӧня кулэ милем, со ваньзэ дасям ини. Трос удо милям, ну, площадьёсмы под силос, многолетний турымъёс трос, сое подсеивать каром ини, подкармливать. 5-тӥ оштолэзе ёросын кутскоз техникалэсь ӟечлыксэ эскерон. Кыстӥськоз со 20-тӥ оштолэзёзь. Та дыр ӵоже вань ужъёсты йылаз-пумаз вуттоно. Южтолэзь пумозь вань муниципалитетъёс карын улон-вылонэз умоятон программае пыриськон сярысь элькунэн тупанкылъёсты юнматыны кулэ. Сыӵе ужкагаз луонлык сётоз соослы ӵектэм интывылъёссэс выльдыны. Туэ программае шедиз Дэбес черкогурт но. Отын Чупчи пал парксэс лэсьтозы, тупатъялозы. Туэ ужкагазъёс бордын уж нуиське. Та дырлы дась ини солэсь дизайнер ӵектосэз солэн. Нош кайта лэсьтӥськон ужъёс кутскозы. Дэбесъёс паркенызы ӵош ик тупатъяны чаклало Быдӟым Атыкай ожын быремъёслы синпелет котырзэс. Отын милям плитка тыремын, но со туж кемалась тыремын ни вал, и со огнеяцкий плитка шӧтэм. Вот, и мон сое кемалась малпасько ни вал выльдыны, али тани со брусчатка тыро. Вот, и в первую очередь тӥни та программая ми решили паркез ыштык благоустроить карыны и парк азьпалан. 1-тӥ оштолэзьысен мерлыко пенсиос ог 3 процентлы йылэтэмын луозы. Удмуртиын бадӟыматэм пенси 44,5 сюрс мурт басьтоз. Со сярысь ивортӥзы Пенсиосъя фондлэн отделениез. Пенсизы будоз сӧсыр нылпиослэн но вордскем дырысенызы сӧсыр муртъёслэн. Быдӟым Атыкай оже пыриськемъёслэн, призывъя ожгар службаез ортчемъёслэн, радиация но техноавариосын сэрен курадӟемъёслэн, соослэн семьяоссылэн но мукет. Тодады вайытом, ар талэсь азьло мерлыко пенси 1,5 поллы йылэтэмын вал. Али со будэтэмын луоз 2,9 процентлы. Шаерамы «Ӟечсэ сёт мукетызлы» нимо акция кутскиз. Со дунне ваньмызлы одӥг улоскуспо фестиваль улсын ортче. Сӥземын Россиын волонтёрлэн арезлы. Ужрадъёс ар ӵоже мынозы. Со дыр куспын шаерысьтымы ляб тазалыкен пиналъёс понна аудиокнигаосын но будыны, азинскыны юрттӥсь шудонъёсын фонд кылдытэмын луоз. Оско акциез радъясьёс, йӧскалык лыдӟиськонниысь ӧнерчиос. Йӧскалык лыдӟиськоннилэн ляб адӟисьёс понна центраз ужасьёс тодмато пӧртэм амалъёсын кылдытэм книгаосын, тодон-валан сётӥсь мукет со выллем ужъёсын. Таиз Пичи Пурга лыдӟиськонниысь ӧнерчиослэн тыршемзы. Аспӧртэм книга. Гожъямъёсыз вань ӟуч но удмурт кылын, озьы ик Брайль шрифтэн. Со сяна киын лэсьтэм мунё. Сое пӧрмытыны ваньмыз вань. Ляб адӟись пинал понна шудон но, дышетскон но. Центрын ужъёс вань, но лыдӟисьёслэсь куронъёссэс быдэстыны со тырмыт ӧвӧл. Бадӟым кулэяськонъёс тани пичи энциклопедиослы, шуомы. Кызьы, например, кыӵе профессиос вань, кыӵе пӧйшуръёс вань, тылобурдоос, соослэн вылтуссы ласянь но веранъёс, шуом, крезьгуръёссы но, кыӵе куараос соос потто. Озьы ик выжыкылъёс туж тунсыко пиналъёслы, соос но туж ӧжыт на. Соин ик библиотекаын ужасьёс акци ялӥзы. Со ар ӵоже кыстӥськоз, отчы вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Оскон бадӟым, ужъёс вуо ни. Тележурналист, сценарист Алексей Самолётов вайиз вить аудиокнига, со отчы пыремын «Сказки народов мира», нош азьланяз бадӟым уж удмурт выжыкылъёсын сыӵе ик аудиокнига кылдытыны. Отчы пырозы удмурт калык крезьгур но отын луоз, суредъёс но луозы. Акцилы кутскон сётӥз ӧлексы нылпиосын ужан, соосты улон-вылонлы дасян ужпумъёслы сӥзем семинар. Отчы элькунысь лыдӟиськонниосысь, школаосысь, нылпи садъёсысь, ватсаса тодон-валан сётонъя ужъюртъёсысь ӧнерчиос пыриськизы. А в этом году это вторая, получается, акция, которую мы организуем и проводим. Акция направлена на создание уже аудиокниг и развивающих настольных адаптированных игр и игровых пособий, которые также могут использоваться детьми как с нарушениями зрения, так и с другими категориями инвалидности. Акцие пыриськыны мылкыд карисьёслы лыдӟиськонниысь ӧнерчиос ӵектон-дэмланъёс, визь-кенешъёс сётыны дась. Юлия Александрова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун университет вуоно абитуриентъёссэ возьма. 31-тӥ южтолэзе дышетсконниен тодматскон ужрад ортчоз. Чакламын ректорен но деканъёсын пумиськылонъёс. Лыктэмъёс юанъёссылы валэктонъёс басьтыны но дышетскыны пыронъя куронъёс сярысь тодыны быгатозы. Туэ Удмурт кун университетын 2200 бюджет интыос висъяськозы. Вуоно студентъёссэ пумитаны дась удмурт филология, финно-угроведение но журналистика институт но. Милям институтмы возьма аслэсьтыз абитуриентъёссэ. Таяз арын милям дышетсконмы озьы ик журналистика направлениея, татын сётэмын 12 бюджет инты. Со сяна милям луоз удмурт но венгер отделение но удмурт но англи отделение. Котькудаз возьмаськомы удмурт кылэз умой тодӥсь пиналъёсты. Семинария, курсъёс, педтехникум, педколледж. 100 ар ӵоже пӧртэм сямен нимаськиз Можгаысь педколледж. Туэ дышетсконнилэн юбилей арез. Соин валче «Кизили» журналлэн редакцияз ужасьёс нимысьтыз выпуск дасязы. Берпуметӥез номерзы быдэсак Можга педколледжлы сӥземын. Можга педучилище со одӥгез, элькунысьтымы одӥгез сыӵе адӟем карымон дышетсконни, кудӥз дася дышетӥсьёсты, но дышетӥсьёсты гинэ ӧй шуысал мон, малы ке шуоно, та дышетсконни пыр ортчемъёс тросэз элькунамы тодмо луизы, со тодмо тодосчиос, писательёс. Журналлэн берпуметӥ номераз Можга педколледжлэн кылдэм дырысеныз туннэ нуналозь историез, кивалтӥсьёс, дышетӥсьёс сярысь ивортонъёс огазеямын. Пыртэмын туннэ студентъёслэн но ужъёссы. Журналэн тодматскон ужрад ортчиз ни педколледжын. Ашальчи Окилэн юбилеез азьын кылбурчилэн но эмчилэн творчествоеныз тунсыкъяськисьёслы ӟеч кузьым дасязы Алнаш черкогуртысь музей юртын ужасьёс. Музей выль шедьтосъёсын узырмиз. Та юртын Акилина Векшина, Ашальчи Оки, семьяеныз ӵош улӥз. 30 ар талэсь азьло татын музей-мемориал усьтӥзы. Музейез кылдытӥз Ашальчи Окилэн юрттӥсез, эмсузэр Наталья Фадеева. Собере татын ужаз Людмила Посадова. Сюлмо кышномуртъёслэсь ужзэ азьланьтэ Мария Петрова. Та дырозь тодмо кылбурчилэн но эмчилэн улэм-вылэмез но ужамез сярысь верась экспонатъёс трос люкамын. Туэ музей узырмиз выль тӥрлык арбериосын. Одӥгез соос пӧлысь — сандык. Сое музейлы кузьмаз Ашальчи Окилэн ӵыжы-выжыез. Людмила Ивановна Посадова вераса кельтӥз вал: Ашальчи Окилэн, пе, сандыкез ещё вань. Но со музеен соку ӧй на вал, Людмила Ивановна ужаку. Мон нырысь ӧй дӥсьты вазиськыны ӵыжы-выжыосыз доры. Кылем арын гинэ дӥсьтӥ, вот кылем арын вазиськи Пётр Григорьевичлы. И вот со малпаськом шуиз, и собере жингыртӥз, соглаш луэмзэ вераз. Мукетыз выль экспонат — ковёр. Сое но музейлы кылем арын гинэ ас интыяз берыктӥзы. Мукет арбериосын ӵош та ковёр но быгатэ Ашальчи Окилэсь улэм вакытсэ усьтыны. Туж тунсыко, 50-тӥ, 60-тӥ аръёсын кызьы улӥллям асьмелэн интеллигенциос, всё равно же со интересно, асьмелэн крестьян калыклэн со ӧй вал, а нош Ашальчи Оки врачлэн со вылэм ни со вакытэ. Эшшо тунсыко экспонат — 30-тӥ аръёсысь вуэм туспуктэм. Фото вылын Ашальчи Окилэн трахоматозной курсъёсаз ветлӥсь кышноос. Туспуктэмез милемлы кузьмаз Алнаш черкогуртын улӥсь Замятина Раиса Дмитриевна. Солэн татын тани как раз анаез, адӟиськом анайзэ. Тодӥськом ведь асьмеос, 1932-тӥ арын Ашальчи Оки татчы ужаны лыктэ но, собере ачиз усьтэ трахоматозной сестраос дасян курсъёс, трахоматозной диспансер усьтэ. И вот та сыӵе тани туспуктэм милям тоже фондамы ӧй на вал. Музей узырмиз выль экспонатъёсын, нош татчы лыктэмъёс узырмо Ашальчи Окилэн улэмез сярысь выль тодон-валанъёсын. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуись арня нунал — пучы арня. Инмарлы оскисьёс бадьпулэсь пушъем вайёссэ черке нуозы, вӧсяськозы. Сыӵе сям кылдэмын Иисус Христослэн Иерусалиме пыронэзлы сӥзьыса. Соку солэн пыд улаз пальма куаръёс валиллям. Нош асьме дорын со уг буды, тулыс тужгес азьло пушъе пучы. Пучы арня бере Страстная нимаськись арня кутске. Тужгес но юн кӧс утён вакыт, ку адями сьӧлыкъёсызлэсь куштӥськон бордын ужаны кулэ. Со тодыны кулэ: Инмар калыкез яратыса курадӟиз. Сыӵе ик яратон кузьманы кулэ котькин. Нош Быдӟым нунал туэ 8-тӥ оштолэзе. И сыӵе ик яратонэн асьмеос пумитаны кулэ, сыӵе ик яратонэн асьмеос со арняез ортчытыны кулэ, чтобы шумпотыса пумитаны со Иисус Христослэсь улӟыса султонзэ. А ведь со яратон ведь огшоры кулэ со вылок, асьмеос нырысь ик малпаськыны кулэ асьме матысь адямиосмы сярысь. Мед быгатом асьмеос улонмес но умойгес карыны, Инмарлы матэгес карыны, и матысь адямиосмы сярысь но сюлмаськыны, соос но мед быгатозы утиськыны, соос но матэгес мед кариськозы Инмарлы. Ижкарысь «Мунё» театр труппазэ егит актёръёсын тырмытыны малпа. Со понна конкурс ортчоз. Вожвылъяськон пыр потэмъёсты Санкт-Петербурге дышетскыны келялозы. Та нуналъёсы Россиысь сцена искусствоосъя кун институтысь ӧнерчиос «Мунё» театрын ужаны мылкыд карисьёсын тодматскизы. Соос быръёзы устоосыз пӧлысь устооссэ доразы дышетон понна. Ксения Тихонова Шаркан ёросысь Сосновка шоръёзо школаын дышетске. Туэ 11-тӥ классэз йылпумъя. Азьланяз малпа режиссёр я актёр луыны. «Мунё» театр Санкт-Петербургысь вылӥ дышетсконние мыныны мылкыд карисьёсты люка шуыса тодӥз но мылкыдыз лыктӥз, ӵошатсконэ вуиз. Садикын монэ котьку кыӵе ке кружокъёсы ветлыны косо вал, отын ми кырӟам, эктӥм. Сое школаын мыным вераны кутскизы ини, что тынад вань сыӵе реальной быгатонлыкъёсыд, быгатонлыкед, тон быгатод шуыса луыны актёр, мыным шуизы. Кужымзэ мертаны вуиз Дэри ёросысь Ожмос шоръёзо школаын дышетскись Акилов Илья но. Со шуэ, «Мунё» театрын ужан понна дышетсконо сценаез шӧдыны, вераськыны, куараен трос ужано, покчи учкисьёс но тонэ валаны мед быгатозы шуыса. Мынам потӥз актёр луэме 2015-тӥ арысен, мон отчы нырысетӥ сюри лагере. И вот отын театральной группа милям вал. И мон утчай спектакльын пыриськыны, мыным яраз спектакльын, главной роль мыным сётӥзы вал на. И пыриськем со дырысен мынам вот ини потӥз ни театре пыриськылэме. Отын таӵе возможность мынам сюриз, театр кукол шуыса, целевой набор, Питере тем более. Ӵошатсконэз ортчем 12 егитъёс Санкт-Петербургысь сценической искусствоосъя кун институтэ дышетскыны пырозы. Тодон-валан люкалозы коньдэт чотын. Россилэн уйпал шоркарысьтыз вуэм ӧнерчиос пусъё: берло дыре выльысь улӟе улосвылъёсын мунё театръёсын ужан сӧзнэт. Александр Ставицкий вера, соос кунысь театръёсы трос потало. Котькытын одӥг югдур: театръёсын уг тырмо егит ужасьёс. Нош будӥсьёслэн быгатонлыкъёссы трос, соосын ужаны кулэ, луонлыкъёс сётоно, юрттоно. Елена Егорова, Александр Демидов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ.